Chyit dap be yun bo amizo wi banshoq bang ngui ngon wangzan nyi u shang gaq. Laiza TV mai sai wa dang e lu dang pe le, ngo Chumlut Seng Mun mai shit kyo e lo bra nghut le. Akhui shit kyo e lo ra wa lu dang pe ge, Phakan Tamakong mai langnak mo pik lam e yan mai, mingbyu wi damdap hui e lu dang, Mohan wa ma chikok phong phong kut e lu dang, ginwang ginjoq khang ma mingkan kani nangpham masat buinyi konpyo kut e lu dang eq, Sam mau wa ra-am pe ma myup bom eq seng mu, myoq khum lhoq phong phong kut e lu dang pe le shit kyo e lo bra nghut le. Phakan Myen gye gumshem dap mai, wa khau pe ma, Jun 25 nyi napsun 4 king ko mai gye soso u ne u, Phakan Tamakong mai langnak mo pik rum nyi e khyo joq e nghut le. Akhui le su, wa khau langnak mo pik lam e yan mai, Jun 25 nyi myin thang 6 king le, Seng Tong Uru Shi zoshuq seng yam ma lo gyo buq e nghut mu, yhum khau ma nyi nyi e zoshang yang nu rayuq damdap hui e nghut le. Hau myin thang ma za, 5:55 minit ko le, Sut Nan Kong, Myuk Kong Myen gye gumshem dap mai, Long Khang wa khau shut langnak mo pik lam e yan mai, Ring Bo Fung seng mo hi, Sui Lu seng ma lo gyo buq e nghut mu, gai seng myi nye gyo hui e khyo wo se yu e nghut le. Myi nye gyo e u, wa byu ra-am eq myi sat modo pe wo sat zim yu e nghut mu, mingbyu damdap hui e khyo ge a joq e nghut le. Jun 26 nyi napkyo tum ma le, Moshan wa Seng Mya Tu Kha bunggyi jong ma phong to e huse sup jowo ma, langnak mo lo gyo buq e yan mai, mingbyu ngo yuq damdap hui e khyo joq e nghut le. Phakan Seng Tong wa ma nyi e mingbyu wi sdiq mjang mu nyi nyi ra matu sdiq bi e khyo eq, Myen gye gumshem dap mai Seng Tong wa ting le myi nye kyo ra khyo le dai e le, wa byu wi shit kyo lo e nghut le. Maubi ginwang ginjoq Mohan wa ma, Jun 26 nyi 10 king rakhyam le, chikok phong phong kut e khyo, suwun wi shit kyo lo mai wo se yu ra. Phong ma, KIA masat 9 dap dung up, zau mo Khang Da Zau Mai mai phong phong khulum mungdang dai eq, Dingda ginwang ginjoq wangzan zau, zau mo Phre Ying Bom mai phaqchi bi hi sam mungdang dai e nghut le. Mohan wa mingbyu wi e wangzan khyo eq seng mu, Dingda ginwang ginjoq wangzan wap mai wo yu mu, chi ya kon lajang bi ra matu myit myoqbyu mu, chikok phong e khyo dai e nghut le. Mohan chikok sik ma, chi srawun pe a myo e, wi khe khyo joq e, chi mo wan a bying jup e yan mai, grum thuq bang ra ra cha nyi e khyo le wo se yu e nghut le. Mohan wa ma yhum lum 480 yhum, mingbyu 1300 yuq jan nyi e khyo eq, phong konpyo ma noku phung shra pe, muzo wap suwun wi, mingbyu wi, banshoq 50 yuq jan le je bowang lom e khyo wo se yu ra. Wunpong Mingdan Shanglot Asuya, ginwang ginjoq khang ma, Jun 26 nyi mingkan kani nangpham ningkhap masat buinyi konpyo le, mingbyu myo myo bowang lom mu kut e khyo wo se yu ra. Ginwang ginjoq khang ma jup to e kani nangpham le, shawa byu hi ma myi nye then pyam e khyo, yaphyen yaq jaja le a o ningkhap e le khyo soso mu byu wum tun shit e khyo pe kut e le wo se yu e nghut le. Lai lo be zan wut pe ma gi, Myen gye gumshem dap up khang e akhau ma, kani nangpham ningkhap byu wum tun shit e khyo le rago a wo kut e nghut kalang, kuzan gi KIA mai wo kasat sing be, shlot to e wa thum wa mo pe ma, mingkan kani nangpham masat buinyi konpyo le rago za wo kut yu be khyo, seng ang e wa inu iwa wi shit kyo lo e mai wo se yu ra. Sam mau Nam San e wa thum ra-am pe ma, Jun 10 nyi jan mai, wa zung ge phung pe phong to e Udang Ne phung pe mai, ge buq lo e ze eq seng e ze langnak amyit athang, myup bom pe eq seng mu, myoq khum lhoq phong phong kut nyi so nghut le. Ge buq lo e ze langnak pe khyo le, wa byu wi eq jongzo pe le se mu, wo sdiq ra khyo eq, myup bom e yan mai wa byu wi damdap hui e khyo a joq ra matu, myit myoqbyu mu dai sang e khyo, suwun wi shit kyo lo e nghut le. Hau jowo pe gi, amyuzo rot malan langnak phung pe, lai lo be akhing pe ma majan dut e thang mai, wa byu wi myup bom sang nang buq mu, damdap shi hui e khyo anum dut hui nyi e jowo nghut e khyo le wo se yu e nghut le. Banshoq bang ngui ngon e buinyi nghut shang gaq. Khunyi ga mhoq bun 15 dum je be. Mhoq bun 15 a lo shi ma, anyi na mhoq lai lo e laika le hi dum tau wu shang. Shi su le khasu nghap ako? Shi su le. Shi su le go. Shi su le khasu nghap? Shi su le. Shi su le go. E, banshoq bang gai ra ma go, gai dat nghap be. Hau jang sayama gi nungmoq gai ra mu alhoq ra lhum le tun shit ra le. Shi alhoq gi hai jung nghut ra? E, sikdum ma mau pe le yuq toq ra nghut ra. Mau pe le go khama myang wu? Ashi mau gi khama mo yuq ro? A zo wu khai? Mau gi khasu akyu byi le ga? E, nungmoq gai se ako. Hau jang laika ma khasu ga bo e la, chom nghap wu shang. Sara myi nghap kyo ra, nungmoq rago chang wu to ra le. Mau gi chun kut jung le joq le. Chi wo sai e jung le joq le. Mau le khyam pe ma wo ho zo le. Yoso khau ma e sikdum eq bum yam pa pe ma le mau yuq le. Radam dum nghap ra. Mau gi chun kut jung le joq le. Chi wo sai e jung le joq le. Mau le khyam pe ma wo ho zo le. Yoso khau ma e sikdum eq bum yam pa pe ma le mau yuq le. Laiká má gá, mau gi tsun kut jung le joq lhê, chi wó sai é jung le joq lhê. Mau lé gi hkyâm má le wó ho zo lhê. Yoso má é sikdum eq bùm yàm pá pé má le mau yuq lhê, ga mù laiká má kâ tô râ. Haú jáng sará myhí pé a-ô má rago za kut cháng dyo mù cháng nghap râ lhê. Mau gi tsun kut jung le joq lhê. Mau gi tsun kut jung le joq lhê. Mau, mau, au, au, mau, mau. Mau gi tsun kut jung le joq lhê. Tsoq mù dum wú râ, dum cháng râ lhê. Bùm yàm pá pé má le yuq lhê. Bùm yàm pá pé má le yuq lhê. Bùm, bùm, um, ló htâng má um, bùm. Bùm. Bùm yàm pá pé má le yuq lhê. Dum cháng râ lhê. Mau. Au, au, mau, mau, au, mau, mau, au, hkau, au, htau, au, zau, zau, au, mau, mau, au, hkau, au, htau, au, zau, zau. Ban jáng ralhum lé dum cháng wú râ lhê. Bùm, bùm, um, u, u, um, bùm, bùm, a, am, wam, o, om, wum, u, um. Sum. Ahkuî gá sará myhí mhoq laî lo bê lé nungmoq baú hí nghap wú râ lhê. Ban nghap bê nghut jáng sará myhí htaû é cham lé nungmoq dum cháng nghap râ lhê. Ge rám akô. Ahkuî gá lhoqmân é pé lé lhoqmân ê ló sháng. Dangyán lé nghap mù dangcham hkyin kan aq. Dangyán lé nghap wú mù luî dangcham jô é dangcham lé hkyin kan byi râ lhê. Nambat ralhum, anu gi hkui lé tuî é, tuî tô ri. Haî jung nghut râ? Tuî é, tuî tô ri, jô akô. Nambat í lhum, Lagam hkung htoq mai leng mù bùm lingzing má nò tô ri. Hkasû nghut râ? Ling zing má nò tô ri. OK, jô bê. Haú jáng nambat sum lhum, Mayúng gi wulang shut wi yò hkâm ê ló bê. Hkasû nghut râ? Wi hkâm ê ló bê, jô akô. Tsoq mù luî dum wú râ. A-ô má é alhô haî nghut ri lhú, myi kyet má kâ wú aq. Byi tô é alhô lé wú mù luî haî jung nghut é lé ayàm má é myi kyet má kâ byi râ lhê. Tsoq mù luî laiká lé chôm kâ mhoq ló sháng. A-ô má byi tô é laiká lé kâ mhoq aq. Au lé gi shisukut kâ lhê. Au, au. Ban jáng ló htâng má lé gi shisukut dum kâ lhê. Ló htâng má. Ló htâng má. Tsoq mù mau gá lé shisukut kâ lhê. Mau, mau. Tsoq mù yàm gá lé le shisukut kâ lhê. Yàm, yàm. Laiká má kâ yu râ lhê. Ban kâ bê nghut jáng dum kâ mhoq ló sháng. A-ô má byi tô é htê wang eq htê htoq lé pong mù yhumsîng kâ nau é dangcham pé lé kâ wú aq. Shî má byi tô é dangcham pé lé htê wang eq htê htoq lé pong mù dangcham kâ yu râ lhê. A, a, au, ló htâng má htê nghap kum lhá. Ló htâng gá ba, a, u, o gá má shî pé byi tô râ. Yhumsîng ô nau é dông wó kâ lhê le, o le o baú kâ lhê râ lhê. Ban jáng shî sû lé dum byaq ra cháng râ lhê. Pé ngû nghap lhê, pé pé laiká sidek hkaû mâ é laiká lé, ló é baú thí htoq jáng nghap wú sháng. Ban nghap bê nghut jáng, sará myhí eq rahá dum chôm nghap wú sháng. Zoshâng wuì gi zùm gó bum. Mangzo pé gi wú maú bum. Radá dum nghap sháng. Zoshâng wuì gi zùm gó bum. Mangzo pé gi wú maú bum. Xoq mù luî sará myhí eq rahá hkû-nap mhoq laî ló bê é sû lé dum chôm nghap sháng. Wó nghap bang le nghap râ, a wó nghap shî é bang le rago za cháng wú to shi râ lhê. Maù gi xun kut jung le joq lhê. Chi wó saî é jung le joq lhê. Maù lé hkyâm pé má wó ho zo lhê. Yo so hkaû mâ é sikdum eq bùm yàm pá pé má le maù yuq lhê. Radá dum nghap râ. Maù gi xun kut jung le joq lhê. Chi wó saî é jung le joq lhê. Maù lé hkyâm pé má wó ho zo lhê. Yoso hkaû mâ é sikdum eq bùm yàm pá pé má le maù yuq lhê. Mhoq râ gi shí gù nghut bê. Htâng lhê mhoq bûn má dum huî sháng. Zaizo htûnghkîng maka hkaû dong ngùn bu wut byang, htûnghkîng ngùn shâm byang lé wun luî, yhumsîng dang yo mù luî, yhumsîng laiká maùsaû, yhumsîng amyû lé chitdap sháng. ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓐꓬ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓳ ꓗꓴꓷ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓡꓴ ꓦꓬꓲ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯ ꓘꓴ ꓚꓬꓴ Sham lum jing mi, king ting ni jang, Yesu shimandi bara. Nang mit myo, jam jau tung khui mi le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tum a pyu a sa, Jeju nang wo yu bara. Hey, Yesu wut ni ro, chitap e bui num wi ban sho. Nang e yu bak mara ban sho le, kyut piam bira mutu Yesu wut ni ra. Nang mit myo, jam jau tung khui mi le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tum a pyu a sa, Jeju nang wo yu bara. O, Yesu mung kan le, nang e i min ling lum ban sho. Nang e makam masham lum jing mi, king ting ni jang, Yesu shimandi bara. Nang mit myo, jam jau tung khui mi le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tum a pyu a sa, Jeju nang wo yu bara. Nang mit myo, jam jau tung khui mi le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tum a pyu a sa, Jeju nang wo yu bara. Nang, mi ngon wang zan a tum a pyu a sa, Jeju nang wo yu bara. Chitdap é wunba misó wuì banshoq bang, ngi-ngón wángzán nyi kó sháng kaq o.